Silo ke longe election kiru ke rugin gela ngolu takam duman dokula. Renggung gumin senso. Adum suna. Ngom gigul na. Ngoke party Ruutum Tata Dukang, District President NPP. Delokke ADC migom Mariang. Delokke CO madam, Borang madam, ngok ome, anyi pe ngom idung. Delokke hi PWD XEN migom, ngokke ngonyi class 11 ngokke ngonyi ngongki de. Delokke Taga migom, JE. Delokke dolung dolung lokke adum suna party Ruutum kídíng. Delokke silo kolong nolung nolung takam ke lengke suna gumin suna gam abu kídíng. Delokke ngolung dagrim na miri morik na Ponu ane party, ane mun marpe mari, ponu mimum ane party, delokke angong arung ani ane, telum takam. Kejo lune lune lukai. Silo Adi Pasi so, irgang gam mana yang namko kado. Idoko, de subject itu. Dolung kídíng. Ngotu ke balo kom luar. Sinying ke pe 40 Mariang ke kulo tu opan doan yang non samo lang amiar to, mo election campaign no kom luar. Arope nolu bulu aya ngoma nolu bulu isa. Supaga kapai pe lagi. Oni Panyang ingko ager ager pe lagi. Nolu bulu pa nama. Ngoke campaign dulu kom luto. Oni Panyang be gangko kemai. Ramu ngoi pe gangko ke kue kemai. Botanis kamane kama embur emto. Ami kídíng emto. Idoko silo renggung gumin seri sodakla kangkitala. Nolu bulu kom silo kadung e gumin dumpune memune e soi dumpine bobine takapako madu da. Deke milo politics agom de, election agom de, menam. Supa dolung kídíng ngoke September 14 si angkumílo ngok polo ngumi. Nolu bulu ki MLA pe ngok polo ngumi. September 14 si angkumílo. Idoko polo angkum arasa. Oni Panyang ingko ager ager. Nolu ko kenke pala. Dem ngoso nolu karaso. Gumin so dere so dakla. Ngoko manyong ko bukan so. Lukan so. Hi padu puidu. Sibu mo puidu. Adi lunam to. Ruling ko tong mobile lo bul pak bayam sulangka. Ngoko within 3 months aralo madam net mobile network ngo supak lo correction ela mabitu. Delokke geku apa dong? Ema gari em to, ema gari em langa bito. Terang ke MLA yega bona kídíng bulu memorandum biram nana. Acha, dolu kídíng. Dem lumang adape, hini ngoke MLA party panggola ngo. Kang ko kídíng. AP pake hilokom exam bidung sandelo. APSSB exam bina ko kídíng. Ngoke MLA de loga. Kang ko poriken pe lagi daun lango. Tuition first time 40 Mariang ke kulok MLA first time ilango. 80 ip ini kuwa ke ngo select tuda. Party kamang modalo. Onda dene luto. Nombor bimana omo milik lam to. Ngo em to. Oni Panyang ade lokom. Omo wo pori kodal lang. Kina maram nam case dalo. Politics kamang. Da Oni Panyang ka apa ma? Da ngo kerap ka luar. Da dolung kídíng supa ke kajong ake luto. Kabaluji na bonga. Kabang bulu dola uama. 10 kg na jegalo quintal ko te agedem galikpa. De akiluro dem uetu kosis ipalagi. Idokom nolu kendupe ngoke Adi Pasi ho ngoke first ngoke legor korado ngo singko bina telo ameng amdo dem ngo telo visit to. Delo visit do ngo luto longa ko are ngokom him badahi iyan sudu amang amnam ko ngo emto. Telo, ameng amko telo. Delo ngade kom aipe iye emgela no ima emlo aimana agom piye. Idokom ngo kara pagemdo Oni Panyang tu beleng iye. Nolu kapai. Ngoke kagos potro ingkolo de porido kapai. Karena ngo tu hupage nolu bulu ayana menguku kumsu josuna ngomo igot mangai ilango dem supage hi action mi goma tatu. Be ngompeng begom apu kiana. Inam sima geon siko simdan tango so kapai dokom in ke pemengkenam boka dungai ai apu si. Dalok kasi patomba. Ngo Sibuk dolu sikom apa pitikon gela ami mitikon pe ipalagi ma. Ngo emdung Oni Panyang me vote bimade election de kotom ka. Election iya de kotom ka. Supage ngo bane MLA peka. Ngo vote bina ke kom MLA, vote bimana ke kom MLA. Supage Oni Panyang de Sibuk hokom, dolu hokom, ingko age ger pelagi. Bana age ger pelagi. Ingko age ger pelagi, nolu bulu na decision am na. Nolu bulu na mo melegi. Age ate ko melik mang ipal, MLA mangkam na kom na luge ku pelagi. Silo lo pe ngo dudung. Pola nguni mangada. Idokom silo lo pe Sibuk lo ekta estimate kota amangada. Deke mulo pe March ending ada kota. Deke mulo to Oni Panyang lukang geng kamai, luge geng kamai. Ngoluke ami akon ke lunom lo politics ke litila ikolo, ngol bojeru pe ngol ageme ika sudah. Supage tanyi mapaka, so dakro aro ngom kum lula pelagi. Gekan election am kato, ngola ngok abu Olom Panyang sangke suto. Acha, kangki toka ngok abu ke Olom Panyang ke som him, mugus him kombu, togana katuai, ngoyan mamulo. Acha, bukke election iro kudu min ajingan dordung kun. Dolung kini mengke toka nolko. Suku mengke toka, Ketkup dol mengke toka, Kella dol mengke toka. Kapak sapa be sama ngol dorko main aja dem. Be sama ngol aja ngam dorko. Demilo dekana leader ma sunya pokon nolo. Selagi ne, ma ilagi. Oni Panyang nori mamulo kom, Oni Panyang ma mingmol utoka, no mangkam mungsip ilangka. Iram de ngo mangkam ni ngokke lokai. Oni Panyang ma nuluk gema pa no kondem apa. Ami ke agom tayon tason psikologa, Oni Panyang ma luga pelagi. Ngo emdung, ngokom MLA diwar mai. MLA de patom tanggo lega pagam. Ngo MLA tanggo im roja dope. Ekdom age menggem sula yemelo te yekena bote kamai. Idokom demang ngo kera pakai emto. Ngo example ko set le dong. Ngo ngom kang ngo ngom ke suka tiga mangkom. Ngo at least ngo aniana sitin nam kidi mangkom ngo example ko lengkan apa lagi. Ma MLA hem ike pelagi dong. Ngoluke porti marang gekuso, de system de supak lopo amang ada. Supak lopo change eku. Si action mi ko tadung. Garang dem, taging dem, MLA agi pocket loga contractor bile bidung ai. Supak hina action mi ko bul me abal pemenye, mo MLA kenma. Supak bul pemenye, pam mali gema pemenye. Demai nioma. Ngoluke ho to system aimam metu. Giteng gitilo nama MLA gitilo agere luin dikla polikla iye last lo koitoi. Apale pending. Supak lo pe gekana former MLA ke pending bile 6 crore 36 lakhs nganna ko pending bile kade. Acha dem heko dore ko. Oni Panyang dorkar maeda. Oni Panyang akon ke ada doria pe MLA contest maeda. Ngokom tu ngom ayana development agere ke ilidu mengkito ka dolung kudu. Dekena challenges kadung. Supage ngo si Sibung lokke ngoka gumun soin abu kuding adu pongging adu kenpa lagi dung aro gunam luyem. Ngo lumang ko luyem ngom hi gumin soin dere kadal ludung. Supage kerada muto parak pangis bem kanggo taku kopi to em to da. Bekom de dena hina action mikom adu. Bekom de dena problem adu. Dorma abaram dorin ma dena tama fabrication case idak ne. Kono pongging ama pongging ingko uam ba ma ngo computer agi pocket lo computer om to ngo jene tene hina hi ADC sa kom kendu. Bharat fabrication case bila matung, ngo jene tene lutum la matung, aye tango kapai da kun dore ko. Deke ba ila ngoluk area am kotom la matung. Deke na atiyam na dolung ke nolu ken pa lagi. Ngo so dak dola ila ngo arogong lulu dung ai. Ngom kom ngokom imem koyem ngom kom yetim de, ngom kom lukai. Tani de ngokom perfect mai. Idokom ngom edu ngok yegong arasa kapekesap ipa lagi. Ngotu kerapa ko memdung hime hi yombol kendung, ngok ane mengkeng ingko katok kendung bu ngo miar dung him. Hok dugi em ngolte ko suru tu alo sibuk mo apal sikko bina ai ko bolo billa chul ngoi kostom mudeng ngo mudung ma. Longe ko subida kadamon hok kogem sudopa. Achha dolung kene ngo kogem subi. Ngo mingko kol Pasi dolung bian. Delokko politics ke liye. Aro manam kangke to ko silok longe si moludung. Him ngo bada him ibiro ko ngade lokom absolute nolu kelo ayang pamai. Karon delokom ngoluk ami uyu ke kadutu. Luku lutong budi sokam budi iti. Idokom ngo dolung kene. Den ami ke agom lunam dem ngo mengge mangai. Oni Panyang ke ipanam ager dem ngo iye. Delokke supak kom nolu bulu kom pangkumane ya ager ipene kom kai. Yem ngom kom ha MLA vote pitona dem ngolum kom nok ager ko amnam kom time ai ngo age ko kusula ngo igul panam dem ngo age ngo igul. Delokke ngoluma ada takam dem topo matoka. Ngo ham kai mana direct abale fix mu toka. Hopa ke na giteng giteng lo ngo togola dung. Silo ko ngo tola dung. Kusi paha itola ben ben gum itola. Detak ko pending moy, 2 bosor ko pending moy. Dolung ami keding kosto dung. Ager ko ipe akon lo interest ko apalai. Dadena kosto mudu dengok duty ma. Iname dolung keding mudu toka ngomkom nolu. Eyok aina kope pirak la metungka pirak la ngomkom bomlai ka amlang ngom nolu bulum kumsudung, delok ko rogudung. Delok ke supak dan election kotom roman politics agom lunam direct lutoka. Supage jodi tangmo sim Oni Panyang ager gerdu melo Oni Panyang mo chance ko biku pe lagi. Ayang ko pe lagi. Jodi Oni Panyang ager imang, gai gai agom patom idung mun ngom kom next melo chance biku mako mai. Silo ko MLA bito ludu. Dem agom dem. Jodi ko ager idung mun ngom lo chance leko ayang ko pe lagi luda. Jodi ko ager imang melo min ngom chance biku mai. De dolung kedeng nolu bulu ke takam ka apulong mengke supenama, kenke supenama. Inama supage ngo arukom hi hokke hi ngokke mengkeng hi magen bul kadung. Kenna kenna supage yameng situ situ nam hopage nam abu kedeng supage duya toka. Yameng kedeng ullege atoka, abu kedeng patom. Ekum no ai kam alak lok hem. Poisa kenam patom utai duya toka. Yameng ko kedeng ullege toka. Deke somoy mi nopak angkan luman man. Ngo hi ngok awang dudung. Mujinge idol ejo idol office lo gegoin bukum apuki. Are ejo ko mujing ko aru apuki du. Ngom kom ejo mujing ko koni mulo, utai ma mulo ko ngom miss call ko ato mengolta apuki du. Are emergency agom ko katuan ya. Muna mate kadu. Ina medolung kedeng supage nolu bulu meri toka ngo agerem kosis ye de hopage hi Mariyang. Kamalok luyar to titedem mane badang duk poi ko hopage dem Mariyang badang irep kai. De nol takama game kato ka pak kedeng ogrep kai. Delok ke pekemudi kom de tender ikai nisi bahir ami kedeng kes ila disturb mamelo. De next tangolo ngoke mujing abu kedeng kom kangke mane ko kedeng kom pekemudiem next telo tangwara so gari lok pekemudiem kapai ne. De Oni Panyang ke panama. Inama ngo nolu bulum kom nolu ngo ilaman agom ngo lulu mangai. Ila dung mane ngo maya langka. Ilaman mane ngo mab langka. Delok ke ngo aru so tani gida so ngolu ke so hopa ko dakko so isore ko unla dumoro ko isor kom perfect mai. Takam ke mene mipul ke mene inam. Idok Oni Panyang, bane agen legape, bane ingkoko iyen. Nolu bulu hi, ngoke gumin soin gam abu keding dudung. Nolu decision ko latoka, dolung mo, nolu mengkenge, dolung mengkenge. Kape iyen, ha him scheme bonai keto, him kape pakdon paman, ikitoka. Mangkam de ngokkelo, ido ko ngo try ni. Kenye file kolo pending dun, mane ingko jegalo okikan kenye. Hake ilama pending kan kenye. Teo mumlok, gitu mumlok, asi sikol dakdola ha ho retaining wall ko bonai to na MLA mumai. Dengo apu ma. Inama dolung kedeng, silok longeso, bojepe kebang lutemil kom. Mane, amonga imai ai, mane donam tinam kom ngarbat len kubelo. Inama, agomon kom, dialogue kom, limit be. Ido kom, ngokke promise, election, ngokke rot konel kom, bagi dan el kom, ngokke bagi gumin soin keralo ngok lunam agomon, delok ngokke Bor gumin soin ngok lunam agomon, si ngokke, abu mengkenge kom karlok adung. Ngoluto elkom, Rasing der elkom ngoluto, next lo BRT road lokke, Buksang lok Rasing lo idana, sijer te kom carpeting peng EBM to, dena sanction kan, pak polo anya ara tender kum. Golpa gari lokke telokke, girip bada bol puye ko, ko keding. De ngo lunam de mo ye. Lumanam de ngo imai. Ngo apa la Oni Panyang ma gema paka. Oni Panyang ma memang aye ngo next lo hini angu kon no ai. Lakona melo kom de kom dakpo. Democracy lo to hini ngom ayane ngom satisfy ngom lo bulang ala lanye ko. Ngom bimane expect la okeng ai. Demai politics e. Ina dem ilang lo politics de lo supak election iro de metu supak takam ke bane ke. Idola bane emiem. Min Itanagar nya kami. Pagi September de March ending alak pun. Dekena problem nolu kedeng kadung. Inama nolu kom abu apa ngom bot bito bimang dem dem kiri mangkom aye. Ager bana ager kolo ager pelagi si ngolo ke bana ipana matiko. Ho bana itu alalo. Himno kangku pelagi. Em namam dan ngome agade mok ngelik kitoka. Mangkam yedi, ai yedi, testing am tu ikila de mai, testing am ikitoka. Delok ngok kerapa ke em dona. Ayok, ngoma ayok, ayok hima purak bitoka. Jodi ngo yokin pim kupak toka. Jodi ranna yok ko pim aru purak jalan kom toka. Dengo wapu. Dan nolum ngoke keraya lo ngoke kerapa ngoke nolum ngok request la ngoke mane rogu aku mane ingkolo luyar na. Inama dolung kede aye ho boje kebang lui mangko. Inama Oni Panyang me bisas kitoka, tango him kan kang kitoka, ngo belengam katoka, ngo kapai inako, kapai bana ager getu. Oni Panyang ka arong ingko ingko ager ikan, kapai ikan, him dol katoka, etet etet, ngolu media lo, ngolu inam dol kapai, kenpai, delo girong me, muiba mane kom, ma, iko him arda dol namla. Higam ngom aya toku pua. Ai, de ngokke nolum rogu aku ngom ko. Inama lekoda silokke doman dobo sim organize buna Sibuk dolung sokke apa group lu ngokke awa bung hi okuyom pang ngok awa. Inama ngokke, inama nolum nok team am, nolum ngo mage noluk team am ngo, delokke Sibuk dolung sokke takam gumin soin abu ane kedeng ngo asir pemudo. Sekepe ngolum takam irga pe yamir la, donam tinam irig la, de lobo ilate, gai pe ibodo. Hi satuni geri aido. Inama luin napa, apong ko birong satuni ko bimamul tes kamang inama hoda tina gang kue, miri paksa hom temo bito, ponung mate ito, inama, satuni pe, opak BPL MLA pe, poisa kamang, opak polam tetina, mokom toklip dung ada, inama ngo, nolu direct, committee, silokke organizer team ngo 1 lakh ko bidung, nolu gang ko, ponung party, jene tene pe, kape kape ila, nolu kapo tolka, ai, dama nolu mo 1 lakh ko bidung, delokke ngokke gumin soin gam abu kede him ngoma su merom lo dodo langkula gomke lo ku panah kede sima. No ane no apa guru pejari ko bisu langka de, de angua. De aido nahu merom lo ngok legangko pondokupe. De, ane no bisu pene moko. Inama lekoda takamem agampe. Jai Hind.